ཇུ་ལེ། ངོ་ནུ་རུ་རྒྱལ་མཚན་ཡིན། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ངོ་ཉོ་རྒྱུ་ལ་ཨོ་པོ་ལ་དེ་ནས་བོ་ཏི་བཙུགས་སུ་བཟོ་ཉན་ག་པ། བོ་ཏི་ཊའི་པིང་བཟོ་ན་བོ་ཏི་བཙུགས་སུ་ཡོང་ག་པ། འོ་དེ་ངོ་ཤེས་ན་ཡིན། འོ་ཡི་ལ་ད་ཨེབས་ཌའུན་བཟོ་དགོས་ཅིག་ཅང་མེད་ག། དཔེར་ན་བཟོ་འདྲ་ད་དག་སང་ཡི་ལ་བོ་ཏི་མེད་ག། ཡི་རེ་ཡི་ཨོ་པོ་ལ་བོ་ཏི་མེད་ག། ཡིན་དེ་བོ་ཏི་ཏིང་སི་མེད་ག། ཡི་ལ་དག་སང་ཨིང་ལིཤ་ཁ་ཚང་མ་ནི་མེད་ག། ད་འོ་ཡི་ལ་དང་ཤོས་ལ་ཉོ་རྒྱུ་བོ་ཏི་ལ་སེ་ཊིང་བཟོ་ན་ལ་བཙུགས་སུ་ཕེ་དགོས་ཤུག་པ་ཟེར་ན། ད་འོ་ཡི་ལ་ཨེབས་ཌའུན་ལོ་ཅིག་ཅང་བཟོ་དགོས་མེད་ག། སི་རིབ་སེ་ཊིང་གཅིག་པོ་བཟོ་དགོས་ཤུག། སེ་ཊིང་བཟོ་ན་ལ་དང་ཤོས་ལ་ཡི་སེ་ཊིང་ལ་འགྲོ་དགོས་ཤུག། སེ་ཊིང་ལ་ཁྲིག་པུ་ད་རང་དེ་ནས་ཡོག་ཏུ་ཨེ་ཌི་ཤི་ནལ་སེ་ཊིང་ཟེར་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ལོ་Keyboard and Input Methods ཟེར་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། འོ་དེ་ལ་ཁྲིག་ནེམ་གྱི་ལོ། དེ་ནས་ཡི་Gboard ཟེར་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། Gboard ལ་ཁྲིག་ནེམ་གྱི་ལོ། དེ་ནས་ལེང་གུ་ཨེཇ་ཟེར་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། ད་ཡི་རུ་Add Keyboard ཟེར་མི་འདུག་པ། Add Keyboard ལ་ནེམ་གྱི་ལོ། ད་ཡིན་ན་Tibetan ཟེར་ག། Tibetan ད་ཡིན་ན་ཙལ་ཆ་ཁ་བོ་ད། འོ་དེ་ཕི་ལ་ཡིན་ན་ཙལ་དེན། TIBETAN ཟེར་ཡི་རུ་Tibetan ཡོང་སོང་། ད་ཡི་Tibetan language select བུ་ཚ་ཡིན་ནོ། ད་ཡི་ལ་done མཛོད། འོ་ཡི་ད་Tibetan keyboard ཡོང་ཚར་སོང་། ད་དེ་ནས་ལོ་དེ་ནས་back བུ་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཡི་preference ཟེར་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། Preferences ཟེར་ལ་ནེམ་དགོས་ཤུག། དེ་ནས་འོ་ཡི་རུ་དེ་ནས་show language switch on ཟེར་ལོ། དེ་ནས་འོ་ཡི་ནང་སྐབས་ལ་དེ་ནས་ཡང་དུ་བ་ར་རྒྱབ་ལ་བུ་ཅི་ལོ། དེ་ནས་default keyboard ཡིར། default keyboard ཟེར་ལ་དེ་ནས་ཡི་Gboard དེ་select བཟོ་དགོས་ཤུག། ད་འགྲིག་སོང་ཡིན་ནོ། ད་འོ་ཡི་ལ་ཡིན་ལོ། དེ་ནས་བོ་ཏི་ཡོང་ང་ད། ད་ལྟོས་ང་བཙུགས་སུ་ཡོང་དུས་པ་ལྟོས་ཇོ་ཧ་གི་keyboard བཙུགས་སུ་ཁྲ་བ་ཅི་ཡོང་ད་ག། ཡིར་ད་ཡི་keyboard པུ་ར་བཟོ་ལྟ་འགྱུར་ད་ག། ད་བོ་ཏི་ཡོང་ན་ལ་བ་རྒྱ་ལ་ཅི་པེ་དགོས་ཤུག་པ་ཟེར་ན། དག་སང་ཨིང་ལིཤ་ནི་བོ་ཏི་ཡོང་ན་ལ་ཡི་World བི་ནི་ཤ་འཇོག་སེ་ནེམ་དགོས་ཤུག། དག་སང་ཡི་ཧིན་དི་ཡོང་སོང་། ཧིན་དི་ངུ་ན་ཕ་ལ་ངུ་select ཡོ་གན་སོང་ལ་ཧིན་དི་ཡོང་སོང་། ད་ཡང་དུ་བ་ར་བཟོ་ལ་ཅིག་ནན་བཏང་ན་ཡིར་ད་བོ་ཏི་ཡོང་ང་། དེ་ནས་ད་ཡུ་རུ་བ་རྒྱ་ཊའིབ་བཟོ་ཉན་ན་གོ། དཔེར་ན་ད་འོ་ག་ན་རོ་དགོན་པ་ཟེར་ཊའིབ་བཟོས་ཀྱི་ལོ། ད་ཡུ་རུ་བ་རྒྱ་སར་ཅི་བཟོ་ར་ན་ཡིར་ད་དགོན་པ་ཅི་ཐོན་ཡོང་འདུག། འོ་ཡུགས་ད་ཐོན་ཡོང་འདུག། ཡིར་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོ་དགོན་པ། སློབ་ཚན་5་པ་བོད་ཀྱི་དགོན་སྡེ་ཟེར། ལོ་རྒྱུས་ལྡན་པའི་སྤོ་ལོ་དགོན་པ་ཆུ་ནུབ་ཟེར། ཁ་གདངས་དགོན་པ་ཟེར་ཡིར་ད་དགོན་པ་གྱི་དོན། འོ་ཡུགས་ཡོང་ང་། ད་ཡོད་ན་ཚར་སོང་ཡིན་ནོ། ཇུ་ལེ།